Pengalamanku ini bujur-bujur tepuntal tepulilit ikam, eh ujung-ujungnya aku yang diteleponi preman. Jadi dulu aku berjualan kalo, nah pada suatu hari datang kawanku si Heri dengan kawannya, sebut aja nama kawannya ini si Dodol. Jadi jar Heri, bro, kawanku ini lagi nyari barang ini, nah adakah jar? Eh ada nih barangnya jarku. Langsung si Dodol menyahut, ya mas, aku ngambil barang ini bisa lah, minggu depan aku bayar jar, karena proyekku ini minggu depan baru cair. Waduh, proyek pemain ini jarku, kacau nih. Tegas aku, kada kawa mas ai, di sini bayarnya cash, bujuk-bujuknya kada kawa jarku. Akhirnya ya sudah mas, aku minta nomor telepon aja jar, kena aku hubungi jarnya, berunding dulu, sudah aja bubar. Kada lawas menelpon si Dodol nih. Mas, kayak apa mas? Adakah kebijakan aku mau ngambil barang itu? Kada nyaman aku kalau didesak-desak. Ya sudah mas, bayar 50%, ambil barangnya jarku. Oh siap jar. Datang langsung inya. Sekalinya membawa DP itu 25% aja. Dasar pemain ini pintar banar jarku. Sudah ya kada nyaman, transaksi dibawanya bulik barang tuh. Minggu depannya aku hubungi, kada kawa ikam, kada ngangkat. Iya am, kejadian jarku pemain ini. Kada ngangkat-ngangkat, berapa hari kuhubungi si Heri, kusuruh ngubungi jua, kada ada kawa kontaknya jar. Akhirnya berapa hari kemudian malam ku telepon inya, kan pasti di rumah nih kalau malam nih jarku. Ku telepon ngangkat sekali, tapi bebinian yang ngangkat. Nah bininya ini, halo, halo mbak, ada si Dodol kah? Oh Dodolnya lagi keluar nukar rokok jarnya. Oh ya sudah nanti ku telepon lagi, ku tutup. Karena kemalaman kan, pagi isuknya ku telepon. Rit. Kalinya bebinian tuh pulang yang ngangkat. Halo mbak, ya Dodolnya adakah? Langsung menyumpah mbaknya itu. Dasar laki bajingan, asu anjing, jancok jar. Loh kenapa mbak, jarku? Itu si Dodol nukar rokok tadi malam, kada bebulik-bulik lagi. Loh mbak ini siapanya jarku, bingung aku loh. Aku ini temannya. Teman apa? Teman yang menemaninya tadi malam. Nah maksudnya apa? Aku nih di komplek pelacuran, inya makai aku tadi malam kada bayar, aku ditinggalinya HP bututnya aja, HP senter jar. Waduh iya am. Dipesani pulang oleh mbak tuh, mas kalau ketemu mas Dodol kabari aku jar. Oh, iya am, sudah ai, sudah ai. Kacau nih, kena aku nih oleh pemain jarku kan. Begitu beberapa hari kemudian ada nomor kada dikenal menelpon aku, kuangkat teh, halo, halo, ini temannya mas Dodol kah jar. Loh ini siapa? Aku preman di kompleks pelacuran, si Dodol tuh memakai bebinian di sini kada bayar jar. Aku lagi cari-carinya jarnya. Ikam tahu kah? Aku nih jua lagi cari-carinya jarku. Inya kada bayar ngambil barang di sini jarku. Awas kam Dodol lah, Samarinda nih halus aja. Kalau ketemu aku ku makan ikam Dodol. Eh eh, makan aja si Dodol tuh jarku. Dasar pemain ikam eh.